Aji namla dadia, lekope kaju, koje jango. Sina silo bomo di kosi, koje jango. Gede luna, gede nyonya. Ha, wait, video, video, dari apa lo video? Video. He ko lem, lem balik po video. Hoi, Jambos, dah. Ayo. Supaya apa ya? Hoi. Anu, pede, anu, teh, anu, teh. Burole mada kontak ba kadung ada niam. Namai do ing kadung ada. Oi. Ayo nama ko, ayo nama ko. Enggak aku lupa. Ini tara bagai meko. Papai, bicara lo, lo. Jida ida. Mana kita ulang ya? Are, Ratan Miri, kasen, kala, kala. Ratan Miri, dia tahu. Ratan Miri, dia tahu, kita lana la. Sibati siak sima. Dak bupati de mena-mena tok kayem kadung. Mukha kadung. Ay ko pasal ko naman ko. Mena yang tok kayem. Nei pilo momiraye. Silo mangmingwa momiraye. Nei pilo momiraye.